Parade, to your colours! Present arms! Okay, centre. Quick march. Go. Right, left. Change direction, right. Right, go.